My wife, this is our only son wey we get. I dey happy if he graduate now, at least he go go overseas. He go do something good. Ah, my prayer. We go enjoy our suffer. Na my prayer. You get am. Hey, this is only my son. Hey, God, abeg o, help person. I no fit use am play. Play for where? Who wan joke with that boy for me? Try am. Hey. Na my blood be that o. Na my blood also na, same thing. My good afternoon. My good afternoon. Welcome. My son, Papa, why you come back by this time? We don close school. Ah. Na the report card we go collect. I for say. Mm. Yes, for. I know say you do well na. Papa, you know wetin I carry? No. I carry first. First. You know, my report card dey for this my igbe. Eh? I carry first. And the first wey my teacher give me, if you see am, oh, what first? Yeah. Hey! My own first, eh? Dem draw am like this for my result. If you see am, come put cross of Jesus Christ inside am. Put cross of Jesus. Wait, mama. I drink. If you want drink, drink. I'm not saying first say you carry. I trust you. Ah! I trust you. Ah! I know so my son. No. Mama, papa, no rush my result. I wait, I wait. Make you know this thing. Mama first, see am, then pass am to papa. Hey! So, you love your mama pass me, wey be your papa? Love, man. Ah, so? Wetin be this? Na first na. Hey! Our mumu. Abeg, no let me too see. Much. Hey! You are a failure. Can this thing you go are a first? Failure. You can never make it. Alanoso, this thing na first wey e be? Dem draw your head for this thing. That na to show say na me be head of first. Hey, Chimo! Hey! Alanoso, you have disgraced us. Ma? You have disgraced us. Not us, is you wey disgrace. Ah. Because this thing no be wetin I put. This thing no be wetin I put. Abeg make I hear word. Hey, Alanoso. So you go school, you carry last. Dem draw your head, draw your ear for here. Anybody wey be head of, wey carry first, eh? Dem go draw him head to show say na him be overall head. See my head na, as my head big, that's why dem take draw am for there. Hey, Alanoso. My grandpapa, Alanoso, dey carry first. My grandmama dey carry first. Why you come dey carry last? Na you born am. I rejected this one. Na your papa head this child carry. Your papa no go school. My papa. And I'm now telling you that I rejected this child. Wait, I give you this child. You call my papa. Na your papa pikin. You call my papa. My mother carry first. Why you curse my papa, mama? Eh? No be my head. He go sign you. Ayé mi, ayé mi. No be my head. Gbogbo ló ń pariwo, gbogbo ló ń pariwo. Kò ní tó fi yàrá yàrá. Kí ló ṣẹlẹ̀? Ẹ́? Eruku na bọ́bẹ̀ jẹun, máa wọ̀. Ẹ, kí ni ṣe bí ọ̀bọ? Ẹ, Ewúládé, wetin happen? Na my husband dey still dey fight. Husband and wife. Landlord. Beg you. Landlord. Today. I thank God say you don come. Papa, mama, make una wait. Make una come inside. Papa, come inside. Make una dey here. Dey like this. Dey like this. Landlord, comot your hair. Ah, make una dey here. Landlord, take. Huh? I will flog them. Huh? When dem fight finish, if I come out, you tell me wetin happen last last. Eh? Just, Papa. Oya. You see am? Continue. Continue. My papa, my grandpapa, my mama, dem dey carry first for school. I no fit born this thing. Oya, wait na. Oya, wait. Wey no fit carry first? I mean, wait na, wait na, wait. Alanoso. I no gree to dey opinion. Wait na, wait. Wetin una dey fight for? Huh? Wetin happen? We are plead wetin? This child called Alanoso. Which child? He dey carry last for school. Which child? My wife tell me say the fight dey go, make I dey chop. No be me born am. No be that one I talk be this. Na my wife born this. This one wey be like this. Who put am inside me? Why you born am? How I go spend money? My child go carry last for school. Oya, wait, wait. Na you born this. Wait, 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 wait. Hey, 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 wait. Hey, wait, wait. No, na question na. This one wey get head like this. You don see the fufu wey he dey chop? That fufu.